Apolon eicoloŋ LC2 Kamswahili Martha Oumo ŋes abala ebe euta apugan aigurokin eŋarenok nepepe keda ituŋa luokwap kowai lo ajukun aitiban nu isiru ikidioko noi kitiriana keda ituŋa. Kotai aishalamikin apugan ayaun anet nadis nu akadat ituŋa. Ipupi apipil ka apa iŋarenok lu eward. Bo VHTs kede LCs collecting data ayaŋarai o ministry ikamara keda napi. Alomun ŋo cell 6 Kamswahili ward. Do cell 6 bere bo ejaas ka ituŋa lipat lukumega. Konye nu aumokin eyaut anet ne ward kere 370. Neda agwou nataraso ka apa iŋarenok akus. Kapan igwou nane kitejo kavio lejai. Ipu ituŋa ikidioka neti. Ekale ejaas ituŋa 12, 15 baka aŋar adope neti. Apolon eicoloŋ LC1 lo Kamswahili Go Down Sam Emuron ŋes ece etoronata apugan kede ewadikak ituŋa luebeit aimedaun. Akoto ŋa itorono ejaute lok eŋarenikine lokuju anu amam sanakin ituŋa information lo ejok lo itetenar ituŋa ajenun ebe itinyo? Aso, ido epone information alo owai kaimaro malarake etactic lo acua lo emedaunotor ituŋa aneja ituŋa nuokwap nedit ejen. Ineritos ituŋa da luekadakinitos akaulo akorakinio aitiba adiopet konye ojaatatar kede ikalia lu edeparitos ituŋa 10. Eoŋ mam ŋeyalama epone ekorere net epone igwetora apugan aikor anet. Like a family jo ejaas ka ituŋa 10. Adope net do kwa luce ituŋa ŋun ikanyeuni arai ikanyare araibe eperete. So akoto apugan ti at least to consider at least bo arai ekale lo ituŋa arai 10. Ti ejai pare ejaikin arai aitiba akanyape arai akanyare would be fine. Kidioko da net nu ekoritai isio idope idope ejai beroŋ kede idwe ikanyeuni ainan beroŋ ineti idope. Alot apugan aitosoma edata lo amojoŋ. Ayaun anet ne yatasi ituŋa, aur ebasikes ituŋa euriata. Do ayaun edata lokol aikor ituŋa adope net aimorin etwan arai kede imurak kede idwe do bo euriasi. Konye William Oriokot lo erai esisianakinan ituŋa kotoma akiro nu aŋaleu kaila kodistrikta kalo Soroti ŋes abala ojokotau nes ijukunit aitiban nu isiru ikidioko. Abeit ŋes nabo aitiban nu kidumuni nu ejai akadakada toma anu naarai ojokotau lo ekorakorakit aitiban nu aras aitiban ekorakit kotai ikidioko. So mam enamba erai lo iriamara kede enamba lo ŋacete apoto ne ijukaritosi. Ka nu aŋun kona acamut be aitiban nu adolutu ejautu ŋupoŋun ido mam edio plan edio kere lo eŋope atoma. Acamut ŋo bese kokau abaka ebuni be ituŋa ere lipua ipu ituŋa kere idum aitiban akany. Konye opora aitiban apotu ikidioko ido da ace aiboisit idum jo ebuni be erai ecalo kere adope adope aitiba ebuni ekorakite kaŋinikal. So acam do ejaut nopon oponi aŋopaŋon. Kanuka TV East, Tolbert Edait, ko Kamswahili Go Down, ko kide na eibuga Soroti.